करेर छ, तो हितगुज करेसारू म सर्वप्रथम आमंत्रित करूचू अनिताताई पवार, अमरावती, ये आपणेन दी शब्द बोलीय. श्री सेवालाल बापू, आपण जगदंबा याडी, सामका याडी आणि आज स्टेज पर बेटी जोकोण, जे बेटे, जे बेसेन आत्मविश्वास लागच, वो आंग आपणेन लेजायवाळ सावित्रीबाई फुले, आपण हरित क्रांतीरो प्रणेता वसंतरावजी नाईक, येने नतमस्तक वूचू. आणि मंचे बेटी जोकोण मार से पदाधिकारी भेन, समोर बेटी जोकोण जिल्हार कार्यकारिणी अध्यक्षा, पदाधिकारी से भेन आणि लार बेटे जोकोण से मार गोर भाई, एक छोडन. म राठोडेर छोरी छू, वोती राठोडेर संख्या जास्त छ, पण वोमाई एक पवार छ. कारण एकेन छोडन दुसरेन सेन म नमस्कार करूचू. आतेती पगु पडतू आयेनी, छायाताई घर जान पड लियू. आज अकोला जिल्हार कार्यक्रम खरोखर स्तुती करे सरीको छ. लताताई आणि ओंदेर टीम, ओंदेर आयोजन, नियोजन, ई मनेकनती खूप आनंद मळो हमनेन आत आन. ओरे सारू लताताई खूप कष्ट लिदी छ, बाटी बी खादी कोनी बिचारी आठ दन बरोबर. कारण जना ओर फोन आव जना कर, ताई, म बाटी खाती खाती बोलती रूचू. आणि कना 9:30 वाजता. तो आज बाणेदार स्त्री सेना एकत्रित किदी छ आणि नेहमी भाषणे सारू मारोज नंबर लगादच. मन वाटच एखादी म्हणा म सांभळू आणि समोरेर मनक्या भाषण करा. पण अब सवय पडगी, काई चूक भूल वेगी तो माफ करजो. आपण गोर संघटना, गोर नायकण बंजारा संघ, ई संघटना कसे सारू काढरेचा, काई काई ओर मार्फत कार्यक्रम वेवाळ छ, ई तो से हबाल प्रास्ताविकेर माई सबुताई केदिनी, जे प्रास्ताविक किदी आणि ओर नंतर जे बोली, ओंदेर तो से आपणेन मालमच छ. पण मन वाटच गोर नायकण संघटना 10,000री साडी पेरमेली व्यो, पण बंजारा संस्कृती ड्रेसे समोर 10,000री साडी बी फीक छ. जे बंजारारो डान्स हुयो, आता नृत्य हुयो, ऊ मनेकनेती दाद दे सरीको, वसीच हिरोईन आसेर समोर डान्स करेनी, वसो आपण बंजारा समाजेर संस्कृती छ. आणि आपणे ड्रेसेर माई, आब तीज पेरायेर दन आरे छ, से घरे हरेक महिला बंजारा ड्रेस तयार करन बेटी वेरी छ. ओरेती ओंदेर नृत्य देखेन स्वतःही आसो वाटो की आपणही नाचला थोडा वेळ. आणि से भेन नाची, मार मंचे उपस्थित से मारी भेन, ये सुद्धा ओंदेन साथ दिनी. आणि जे महिला पेहराव करमेली ती, वो खरोखर मनेकनती ओंदेन म धन्यवाद दूचू. बंजारा समाज आणि आदिवासी समाजेर माई अंधश्रद्धा खूप उच्च पातळीप छ. बाई छेच्याभर बीमार जर वेगे नी, तो दवाखान्याम ले जायनी, आज बी खेडाप केरकन ले जावच. करणी कर दिने, आमनेन काई काईतरी घाल दिने, तो जादू टोना करेवाळे कन ले जावच. काल परमच वाशिमेन मिना दी मिनार पूर्वी एक घटना घडी. एक सुलाबाई करन र झुमका टांडेर, ओंदेन अमानुषपणे वत मारहाण किदे. आणि ओ बाईर अतरा वेला पाडे की वत ओ बाईन देकेर नंतर खरोखर घर जान बाटी खाऊ कोनी वाटरो तो. अतरा ओ बाईन त्रास हुयो विय, वेदना हुई विय, ई कशेर करणी छ? ई समाजेन लागी हुई एक कीड छ. आपणे गोर संघटनार मार्फेती इसे कीड आपणेन काढेर छ. गोर संघटना खूप उच्च पातळीप जाय आणि असे काम से करिय अशी आशा से रकाडन छ। ये से कामे सारू संघटना अवश्य आणि असे कामे सारू संघटना आर्थिक बाबतीर माई सक्षम रेणू खूप गरजेर छ। ओरे सारू आपणेन संघटना आर्थिक बाबतीर माई सक्षम बणाणू अत्यंत गरजेर छ। संघटनार कोषाध्यक्ष करन छायाताई मन निवडी छ, मन डर लागू करच, म कोषाध्यक्ष पदेन न्याय द्यू क कोनी। वारंवार मार मनेम एकच प्रश्न आवच की काई म कोषाध्यक्ष पदेन ई करीयू काई? छायाताई, मन छेनी काई उपाध्यक्ष कर नाको आणि तम कोषाध्यक्ष केनी दे दो। पण छायाताई हूँ की चूक करेनी। तो संघटनार आर्थिक बाबतीमा अधिक सक्षम कू करणू, कू बणाणू, येर जबाबदारी मापर दिनी छ। जे प्रमाण अन्य संघटना विविध माध्यमेती वापर करन आर्थिक ताकद बढावछ, ओच साधन आपणेन ही वापरणू लागिय। एकूण समाजेर लोकसंख्यारी आपण बाईमनक्या 50% छा। महाराष्ट्रेम जर किमान 1.5 कोटी गोर भाई छ। छोरी पोरी छोड दिने तरी 50 लाख भेनेवून आपण आपणे संघटना माई ले सकाचा। सदस्य बणायेर छ, आजीवन फी, सदस्य फी आपण 1000 रुपया जरी रकाडी तरी 500 कोटी जमा वच आपणे कन। पण ओरे सारू वतरी महिला जुडेन चावच। आपणे संघटनारो एकच उद्देश छ की जतरी जास्त महिला जुडिय वतरा संघटनान मजबूत बळ आय, मजबूती आय। 10-11 महिलाती संघटना बणेनी। गामेम जाव, खेडाम जाव, कती जाव, पण महिलार संख्या जास्त बढाव। महिला आती कोनी विय, ओंदेन तम कन्व्हिन्स करो आणि ओंदेन छेनी काई आपणे संघटनाबद्दल माहिती दो, वो नक्कीच आय अस म आशा करू छू। कारण यवतमाळेन म वोदन गीती, ओंदेन संघटनाबद्दल काई माहिती न र, वोत जरसेक बोली, तो आज वो चार पाच महिला कार्यक्रम देखे सारू आत आवगी। अशी मारी याडी भेन छ, फक्त ओंदेन केणू लागच की आपणे संघटनान तमनेन काम करणू छ। मार अमरावती टांडे माईर एक ताई छ, ओन गाडीर माई प्रवास सहन वेईनी। ओन उलटी वच अन ऊ दी दन एपरती उठेनी। तो ऊ छेनी काई ट्रेनेती आई छ आज अमरावतीती अकोलान। ओर मिस्टरेन सोबत लेन, ताई, हम आवाचा दोई वेन, तम जाव गाडीती, हम ट्रेनेती आवाचा। हुबर जरसेक विजयाताई। अशी महिला जर आपणे संघटनार माई जुडगी, तो आपण संघटना 10,000 काई, 50,000 भी महिला तयार कर सकाचा। एर सारू आपण खोळो खसणन, कडेन बाटी बांधन, आपण बार निकळा। आपणेन व्यासपीठ कोनी वेत्तो। बंजारा समाजेरी महिला, पहिले वणा जना म मार घर मीटिंग लिदी, जना संघटनार नामेती खूबच चमकगी। बाई, संघटना म्हणजे काई छ, हमनेन रोज बार जाणू लागे काई, हमनेन काई करणू लागे काई? एक तो बाई मार भेन छ, ऊ बाई कच, म कती कार्यक्रमेन आवू छू आणि मिनी नाई गचप बेठ रू छू। तो मन मिनी नाई गचप बेसे देर छेनी, मन वाघणे नाई तमनेन आता स्टेजे पर लायेर छ। मारी से गोर भेन, प्रत्येक जिल्हान मार केणो छ की आपण असे प्रयत्न करा की छायाताईन एक मजबूत संघटना बणान दकाळा। ए माई गोर संघटना केरी एकलीर छेनी। पूरे महाराष्ट्रेर छ आणि तम कुणसे ही जिल्हाम जाताणी, ऊ तमनेन वो वत समजान देतू आवच। छायाताई छेनी काई प्रत्येकेन, काई आपणेन न समजो तो आपण मार्गदर्शन लेरो आणि जे काम किय जको मन लगान करेरो। बकमत सत्कारे सारू वेळ वेगो छ आणि सत्कार कर करन वेळ ही वेगो छ आणि आपणे मेन भाषण अध्यक्षरो, समोर बेठी जको मंडळी काई छ, म एरवी भाषण खूप आचो दूचू, पण आज समोर बेठेच तो मन बरोबर बोलतो कोनी आरो। कारण काई वेगो, जेदनेती हमार संघटना स्थापित वेगी, घरेर माई छेनी काई, कोषाध्यक्ष मॅडम जेवण वाढा, कोषाध्यक्ष मॅडम स्वयंपाक झाला का, कोषाध्यक्ष मॅडम हे करा, मारे घरेर माई संघटना चालेन लग्गी। आणि आजे ताणू काई ना, आजे ताणू मार पहचान कोनी वेत्ती। आजे ताणू काई क राम पवार साहेब, त्यांची मिसेस अनिता पवार मॅडम। आज काई पहचान छ, गोर नायकण संघटनार कोषाध्यक्ष अनिता पवार। एर माई एक वेगळो दम छ। ऊ आयुष्यभर साहेब नोकरी किदे। काई काई बाईन वाटेती, काई कच की वेळ वेगो बाई, हमनेन घर जल्दी जायेर छ। वेळ वेगो बाई, हमनेन घर जल्दी जायेर छ। मन वाटच की आयुष्यभर आपण वाट देखीचा, बरोबर छ? आपण आयुष्यभर 9 वाजता म ऑफिसेन जारोचू, मार सारू स्वयंपाक तयार रकाड, म हांगोळी करन 10 मिनिटेम आवूचू, वाढन तयार रकाड। आपण तयार करन मेली क कोनी? हा। आणि अब सांज वेळा कना आवचू, एरो तू मार वाट मत देख। मन वेळ बी वे सकच, कनाई 12 ही वाजे तो कनाई 2 ही वाजे। पण आज हमार महिला स्वतःर पहचाने सारू, स्वतःर समाजे सारू, घरे सारू कोही घरेर बार निकळी कोनी, घरेर काम ई माई काई छेनी, ई समाजेरो काम छ। एरे सारू घरेती आपणेन सहकार्य करणू अब वंदुरो काम छ। बरोबर। हात ऊंच करन सपोर्ट करो भ्या, हानू भी तुमार सपोर्ट छ। आणि मन खरोखर असे पतिदेव मळेच की मन पूर्ण सहकार्य करच, कारण म जिंदगीभर वंदेन सहकार्य किदीचू नी। 2 वाजगे, 3 ही वाजगे तो विचारेर थोडे हिम्मत वेत्ती, आबा काई कत वेत्ते करता, नाही। जू हाम बाई मनके आब ये वयेर माई समाजे सारू, समाजेन दिशा दे सारू, जराशेक बार निकळीचा, बस वेगो घरेर प्रपंच संभाळणो, घर सेटल छ आपणो। आपण छेनी काई घरेर बार निकळी समाजे सारू, आपणो समाज आवडा मोठो छ, आपण आतरिक जरी वर 25%, 10% ही जरी वंदेर काम आते विया, तो आपण स्वतःना भाग्यवान समजा। आणि हानू केर छेनी की मन जल्दी घर जायेर छ आणि मार पतिदेव मार वाट देखरे छ। जर काई किया घर तमनेन ना, तो मार नाम लेलो, बाई हानू हानू कीच करन। आपणे संघटनार बाबतीर माई पूर्ण महाराष्ट्रेम वेगोच। आपण गोर नायकणेर संघटना खूप उच्च कोटी पर जाय, जना उच्च आपण देखिया, हानू उच्च मुंडी करन, जना वाटी, अरे, ई तो आपण गोर नायकण संघटना छ। कारण आपण आवडाको आब रोपटा लगा दिनीचा आणि हर एक कार्यक्रम लेर वणा असच सब सहकार्य करिय, अशीच महिला भेन अशे तयार वेन आय, हमनेन सहकार्य करिय, तो प्रत्येक जिल्हार नाम नंबर 1 रकाडे शिवाय रेवाळी छेनी। मन लताताई छेनी काई आता बलाई, तो मन एक वात केर छ। मंजिल उनको मिलती है, मंजिल उनको मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। मंजिल उनको मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है, हौसलों से उड़ान होती है। संघटनेचा विजय असो। गोर नायकण संघटनेचा, सर्वांनी म्हणा, गोर नायकण संघटनेचा। मन आता बलाई आणि मंचे प दी शब्द बोल करन की, करण मार से मंचे परेर मार से पदाधिकारी भेन छ, मारपेक्षा से मोठी छ, आदरणीय छ, एक मार नणदबाई छ वरमाई, लताताई। अरे, मुंबईन वेती म, कन्ना आरी छी अमरावती, कन्ना आरी छी अमरावती, बाटी सुद्धा कोनी खाय दिनी बाई ओ मन। मार जमाई मन केला, आई, तुम्हाला एवढी जायची का बरं घाई आहे? मी म्हटलं, नाही, ते आत्या आहे ना, नाही गेली तर माझे तुकडे तुकडे करणार आहे। तो मार छोरीन छोरान के दिनी, आब तम तमारी करो, मन छोडसे एक समाजे सारू कार्य करेर छ। हमार साहेबेन बसारी आणि हमार साहेबेन म की की मन अब थोडा सूट दो, म समाजे सारू बार निकळेवाळा छु आणि समाजेर भेनेवून मार्गदर्शन करन गोर नायकण संघटना सारू काम करेवाळा छु। एक ओणा उकळीर माई मुंडो नाक दिनी, आब म वापस फरेवाळा छेनी। मन मंचे बलाई, मन दी शब्द बोलेन लगाडी, मार तो दियेर चार पाच एक वेगे। ओर बद्दल म लताताईन आभार मानू छु। से आता जे डान्स कीधी, आपणो नृत्य कीधी, वो मन खूप आवडो, वनेन भी धन्यवाद करू छु। आणि म मार दी शब्द संपवू छु। जय गोर नायकण, जय हिंद। तर बाई, ओन काही वाटे नी, कारण वो भाषण मा उ जना जना शाळेत जाते ते, जना म बी कती कती जाती ती, ओंदेर भाषणेर टोनी, वो भाषण करेर ई, म से ओंदुरच कनती शिकी छु। भियार सपोर्ट न हुयो वेतो, तो म ये स्टेजे प कोनी वेती आणि म आता कोनी रेती। आपण काचा की हरेक पुरुष जे कामयाबी लेन ऊपर गे छ, ओंदेर लारा ओंदेर स्त्रीरो हात छ। पण म आता कियुं की अब जे गोर संघटनार माई नायकण आरी छ, ओंदेर लार ओंदेर पुरुषेर सहकार्य छ, ओंदेर लार हात छ। जनाज ई गोर नायकण संघटना उच्च एपर ध्येय प पूचिय। आत्माराम भिया आठ दन लताताई ओन बाटी खाय दिनी कोनी। पण सहकार्य छेनी तो काई छ? अशोक भियान छायाताई बाटी खाय देईनी। हानु करेरो, हानु करेरो, तो ये लोकुरो खूप सहकार्य छ आणि आयुष्यभर सहकार्य रिय आणि आपणे गोर नायकणेन शुभेच्छा देवो। धन्यवाद। खरंच अनिताताई, आतरी महिला एकत्र जर आवगी तो समाजेर कीड नक्कीच दूर विये। आणि खरोच आपणेन गोर नायकण बंजारा संघटनाती आपण ओळख मळरी छ। आपण आबे लगू जर एखादी पुरुष जर शिक्षक विये तो ओर बाईन शिक्षिका किये किंवा मास्तर वे तो मास्तरणी कत चलेगी, हनु कचा, पोलीस छ तो पोलीसणी कत चलेगी। म्हणून आज आपणेन ये संघटना थ्रू आपण स्वतः आपण के सका छा की म छे काही गोर संघटनार कोषाध्यक्ष छु किंवा उपाध्यक्ष छु, काहीतरी ओळख दकाळता आव छ। ओळखच कोनी, आपण स्वतः ओळख दकाळेर छे तो आपण येर सारू कार्य भी करेर छ। तो अनिताताईन काही केर छ, हातात हात घेतला तर मैत्री होते, हातात हात घेतला तर मैत्री होते, दोन्ही हात जोडले तर भक्ती होते, दोन्ही हात जोडले तर भक्ती होते, कुणाला हात दिला तर मदत होते. आणि आले तर सगळे एकत्र हात, तर अशक्य ते शक्य होते। कारण आपणे सबेन एकत्र हात जोडायचं, एक मुठेती एकत्र काम करायचं, तो अशक्य जे भी है, वो भी आपण शक्य करूया।